É ben, quien chon-t-é fou dichionéro que vajo empleyé vouì ? É ben, i Lexique du parlà de Chavièje, édità en 1960, i Chenal-Vautherin, i Noué dichionéro du patoué valdotin, un dichionéro du patoué de Bagne, é que pije 6 quilo, oh, l'é pèjan. É pouè un ancian, l'é pa fran ancian, a coja que l'a una nouva édichioun du patoué vaudois. Un zen dichionéro, achebèn avouè de dessin denche. Bon, é ben, enréa. É ben, po feità a poya ou mayen, po feità chen, vajo ren que prende deren tseque dichionéro una tsouja que m'intéréche dau, é pouè vajo fére una pitita vidéo avouè chen. Espéro que va vo je profitché, vo je plére. Vajo enré avouè o patoué vaudois, é d'éi troa dri oï. Oï, é une expression : oï, ben sûr, oui, bien sûr, oï, ma fai, oui, ma foi. É i remarca a mé l'é que en Chavièje no dijèn aè, l'é i vielhe forma po dére vouè, ma vouè, l'é plutôt po dére vouè, vouè, i compri. Ouais, ouais, j'ai compris. Ma i veritabla forma l'é aè. Ma aè, mais bien sûr, ma aè. Chenal-Vautherin, d'éi troa quaque tsouje que l'é intéréchen, l'é por un zoua di j-enfan. Un estop. Jouet d'enfant fait comme une pompe de bicyclette et servant à lancer de l'eau ou des petites boules de papier. Synonyme, écreta ou dzeffa. É ben, en Chavièje, l'é una dzeffa. Una dzeffa, l'é achebèn por una dzen, una boita que l'é pa, que va a drite, a gotche, avouè tui é parè. Bon, una dzeffa. Une clifoire, l'é chen que l'a dru patoué de Chavièje comme traducchion. Pachèn ou patoué de Bagne. L'a un mot intéréchen, l'é cayé. Déborder, sortir de son lit, en parlant d'un cours d'eau. E toren a cayà. En fonta di nai, tote z-ivoué cayon. À la fonte des neiges, tous les cours d'eau débordent. E Reno è gro, é caye de sé é dé. Il déborde, le Rhône est gros, il déborde sur ses deux rives. Se répandre, former une tache, en parlant de liquide : e sang a cayà su a nai. Le sang a fait une tache sur la neige. Donc c'est pas cailler, c'est vrai, plutôt faire une tache, hein. Sortir du chemin, passer par-dessus un obstacle, en parlant d'un animal ou d'une personne. I é cayà pe su sa sai, l'é i chi en Chavièje. Sa croye bitche brutse ren qu'a cayé. Cette fichue bête ne cherche qu'à sortir du chemin. Transitivement, franchir un obstacle. I é cayà se bai. J'ai franchi ce torrent. É ben, fran intéréchen, comme encambà pe vaudois, cambé, avouè a tsamba, foudri chai di avoua, l'é intéréchen, ma l'a quand même i meimo sens, pachà outre. Tonmà, l'é i mo en Chavièje po déborder, ma l'a pa é j-atro sens que l'a ouéi, n'on pou pa dére tonmà un bis. Ouè, foudri tsachi to chen. L'é un zen mo, trouo. Patoué de Chavièje, chéi tsejou dri chou cotin, robe de femme, le costume traditionnel des femmes, é cotin di fèite, di dzouvri, la robe des jours de fête, des jours ouvrables. Français, cotte, Lombardie occidentale, cutin. Couti, le coutil, étoffe de coton grise ou blanche, peluchée à l'envers et servant à faire des vêtements de dessous ou des doublures. Cotillon achebèn, cotillon, cotillon. É ben, l'é tot fran intéréchen é pourri étre tsachà dru Glossaire di patoué de Suisse romande, a coja que chon aroa a ouétra H. Avoué un pou de chance, l'é pa fichà deren ou K. Se l'é avoué o K, fo unco attendre, l'é pa unco édità. É ben, portà-vo ben. A revère, bona zornìa. Va fére fran tsa deren a plana. Tot de bon.